Ttfaṣil n yizwal isallen n tɣemmist n 12 ad ten-id-teffrem ɣef 12 tṣebḥit ɣef wass-agi, ma tura nkemmel tadwilt tacerɛit i d-ittuɣalen yid-wen yal ddurt. Ad neṭṭef asawal Kamal si Tizi Uzzu. Kamal, ṣbaḥ lxir. Allô. Ṣbaḥ lxir. Axir a Ccix Ɛebderreḥman. Axir lɛafiya, axir. Axir a gma. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef baba, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, inchallah. Alors, nniɣ-ak, deg ṛṛay n baba-tsen. Asmi, bon, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-agi, wwiɣ-t-id ar uxxam-iw ajdid. Umbeɛd nniɣ-ak, mi yewweḍ akken leɛfu, nniɣ-ak, mi yemmut akken, de toute façon, amkan-nni ɣef ay yeḍleq, si ɛfu Rebbi, yaḍ 15 n wussan, ttazzalen waman deg umkan-nni. Amkan-nni kan i yeḍleq, i yessers aqerruy-is. Bɣiɣ ad yi-d-terreḍ afus-agi, ɣas ṣafi, ɛamayen ayagi, ɣas ur nɛas ddeqs-agi, ṣafi, selleɣ-as i tedwilt-agi, ṣafi, waḥed aseggas ayagi, bɣiɣ acḥal i bada qqareɣ-as, as-siwleɣ, as-siwleɣ, gumma akka ṭṭfeɣ amida-agi, i k-id-yefka umeddakel-iw, yesɛa amubil-is, ma ad tɛeddan. Allah ibarik. Ata useqsi-inu iḍeddar da. Alhamdulillah. Tiririt ad tt-teffreḍ akked Mass Burbiya, ma tura nɛeddi ɣer useqsi n Farida si Tizi Uzzu, tenna-k tesɛa yelli teqqar di lycée, dagi Tizi Uzzu, di nouveau lycée, tenna-k sɛan yiwen ccix n terbiya islamiyya, tenna-k yeqqar-as Bessar Ǧina Ḥmar. Ur d-nettadder ara imukan, axaṭer akka atan tura xas in-as, tura yelha yiwen ma d-iseqsi akkagi, ilaq ad s-nini belli ur d-ittak ara imukan, neɣ ismawen, axaṭer ula d ddin-nneɣ, akkagi i yesselmad, a Yamina, ur d-nettadder ara akka imukan, neɣ imdanen, xaṭer nezmer ad nḍur nekni, incallah, d naṣa'iḥ i d-tawi tedwilt-agi, d tamussni, u akka, ula d Rasul sallam akka, mara ma yebɣa ad d-yefk yiwen naṣiḥa, qad ma balu aqwamin yaf'aluna kada, kada, ma balu insanin fa'ala, ma bal, bla ma yedker-d, yeɛni, isem-is, wakken ur ten-testuci ara di lkarama-ines. Ẓran. Anɛam, a Yamina. Seqsi-ines. Seqsi-k ad t-id-nal, ṣṣeḥ, d aseqsi, tenna-d, yeɛni, tesɛa yelli-s, truḥ ar ccix, akkagi yesɣar, ini-as, kemmini thelkeḍ, syaḍ lǧen, aḥmar, kada, wagi irkul-as nini, ma kac menha, gaɛ, wigi agi qqaren akkagi, wigi agi atan ffɣen akk i ddin. Tagi ad tt-id-nini, illa ɛmer ad tafeḍ yiwen, yiwet l-aya, ya yiwen n lḥadit i d-innan akka. Ma yenna-d akka, ad d-yawi l-aya neɣ lḥadit. Ulac. Ulac ikcem d lǧin, d acebḥan, d azeggaɣ, d awraɣ. Ma as-id-yawi annect-a. Ula ḥedd. Ula ḥedd, tuki ɣir ila ɛmer, wala yiwen ḥadit i d-yettprécisé les précisions, yakk. Yeɛni les détails, yakk, wala. Taqcict tezmer ad tili tfeqqa, yezmer ad yili, amek i d-nenna, yesɛa ccek akka, yesɛa lweswas, wagi, amr normal. Yakk medden sɛun annect-a. Ula wagi d yumin ara sɛun annect-a. Ula ḥedd ur yesɛan annect-a. Des fois, c'est une pression i yesɛa yiwen, des fois d lmacakil, kul merra, acu, ɣef acu, cciṭan yettkemmil di lweswas, walakin Rebbi sebḥanu, inak wagi d lɛalem lɣayb. Ɛalem lɣayb ur tettwalimt ara, wacu n ad ten-iwalin, wacu n ad ten-iẓran, ulac. Ɛalem yawm lqiyama, ad ten-id-iwali Rebbi, ma yebɣa ad ten-id-iwali. Wagagi, wid ɛalem lmalaika, kif kif, nettamen faqat, nekwi nettamen s yis-sen. Amek i nettamen s Rebbi sebḥanu, ur nettwali ara, i nettamen ɣef ayen, lumuṛ i d-iḍekkeṛ Rebbi di Lqur'an, ur ten-nettwali ara. Atan ddin-nneɣ acu d-iqqar. Ama tessneḍ yiwen, atan ikcem akka, kada, kada, atan ad tt-neṭma'en, letmat-nneɣ-agi Farida, belli ma kac menha, c'est faux ayen i s-yenna wagi. Ma kac taqcict-agi, ur tesɛi ara la lǧenn-agi, la walu, ula ḥedd. Ma kac menha, dagi, win ad d-yinin akka, atan yuɣal s yiddif s Rebbi, s yiddif s Rasul. Am akken d lweḥyi i s-d-iṣubben, iruḥ ixebber-it, dinna ḥaǧa-nni. Nekk yenẓa lweḥyi yekfa. Lweḥyi inqaṭaɛ bimawti Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef annect-agi, idan, fi lḥaqiqa, ulac acu ad tugad letma-s-nneɣ-agi, ad teɣr ɣef iman-is, ad trekkez iman-is, ma yella d lwasawes akk medden sɛan, mačči d lehlak, mačči kada, ad tɛawed lɛebd, yelli-s-agi s yismawen n Rebbi sebḥanu, ad isebɛed fell-as, ncallah, afkar ur yelhan ara. Tura nruḥ ɣer Tyaret, si i d-tessawel Fazya. Alo. Alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, sslam ɛalaykum. Ssalam wa raḥmatullah. Wac rakum, labas? Alḥamdulillah, Rebbi iɛzek. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen n ssual. Anɛam. Argaz-iw uqbel ad yezweǧ, tura ɣur-s 10 snin, yejmeɛ idrimen deg lbanka. Umbeɛd mi yezweǧ, yejbed-ihen, d-yeǧǧa 400 alef dina. Lami nnuba-is, yeɛna-as-d tabrat, nnan-as atan wwḍen idrimen-nni tura yetɛeṭṭel kan, wwḍen sin imelyan. Umbeɛd netta iguma ad d-yejbed-ihen-d leḥram. Nekki nniɣ-as wicqa jbed-ihen, ad d-aɣ lkuca. Txuṣṣ-iyi lkuca, nniɣ-as, umbeɛd ḥed iqarr-d leḥram, ḥed iqarr-d leḥlal. D way ma ad d-seqsiɣ. Inchallah. Tili tukked Mass Burbiya, srid ɣef mwajan n Radio n Tizi Uzzu, ma tura nɛeddi ɣer useqsi n Ṣabiḥa d-isawalen si Tizi Uzzu. Mass Burbiya, tenna-k yemma tesɛa terbi uẓaḍ. Tenna-k tesɛa yiwen umcic, dima ifuk-iten, itetti-ten. Tenna-k tɛedda tuɣ-d ssem txemmest di lmakla. Tenna-k tenɣa-t. Tenna-k acu lḥukm? Tagi, ɛla kulli ḥal, d lxaṭa. D lxaṭa, yeɛni d leɣlaḍ. Tenɣa iḍ amcic-agi, axaṭer yettɛettadi fell-as, ilaq ad d-tafeḍ abrid, ad d-tafeḍ amek, bla ma tenɣiḍ. Wagi nenna-d, ḥaǧa yellan s leɛmada, wagi xaṭa, yiwen ilaq ad isteɣfer Rebbi subḥanu, ilaq ad iḍleb ssmaḥ s Rebbi subḥanu. Yenɣa-t, xas akken yella, ayen ay ixeddem, ilaq ad d-tafeḍ amek ad tḥawzeḍ akkin, neɣ amek ad terreḍ afrag, amek i qqaren, afrag, iwakken ur d-yettaweḍ ara, mačči kul lḥaǧa tura yezmer ad k-ijin akkagi, s lebɛid, ad as-tenɣeḍ, non. Wala ḍarer wala dirar. Exactement, la qara naweḍ, ad nenna, amek i d-nenna zgelina, lḥayawan, xaṭer, ukan tura d lehlak i yesɛa. Wagi, maɛlic, ar imusnawen, axaṭer wagi tḍurru lɛebd. Ma yella d ayaziḍ ay yečč neɣ d lḥaǧa kada, wagi ilaq netta ad s-d-yafen amek ad s-yexdem bla ma yenɣa-t. Ur iǧuz ara ad tenɣeḍ ɣef lajal annect-agi. Ukan i d-nenna, d lehlak i nuɣal, i nugad, yettenṭaḍ, atan deg uxxam, ikeččem-d kada, fkan-as i wakken ur ttmettaten ara yimdanen. Wagi, lmaṣlaḥa n linsan muqaddama fi lmaṣlaḥa n lḥayawan. Wagi atan iban. Ma yella gar lḥayawan u d lḥayawan, la. Xaṭer wagi, ilaq ad sbeɛden akinna, ila ɣayr dalika. Akka i ilaq, d leɣlaḍ, yiwen ad isteɣfer Rebbi, u ncallah Rebbi ɣafur raḥim deg wannect-agi. Aseqsi. Tura nɛeddi ɣer Friqat n Tittawa, Lwiza. Wiza, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Axi lɛafiya. Axir a ccix. Axi lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ a ccix. Anɛam. Tella yiwet tameddakelt-iw. Tewweḍ-d ɣer Rebbi subḥanahu, bac ad tezweǧ lḥaǧa, ad tt-id-iḥqer. Umbeɛd, mi la yeḥka-d Rebbi subḥanahu lḥaǧa-agi, mi la ẓama. Umbeɛd, meqbel ad d-iḥqeq Rebbi lḥaǧa-nni, tewweḍ-d akken i tedɛa akken, umbeɛd nettat tkummut ad tuẓam. Mbeɛd as-qqaren llan tiɣmin, as-qqaren d leḥram, yeǧǧuz ara ad txeddmeḍ akka. Dagi i k-teqqar bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, acu akken ma ṣṣeḥ d leḥram neɣ ala? Ad nɛeddi ɣer Ṣaḥit. Isellek. Ad nɛeddi ɣer useqsi wis sin n Ṣabiḥa si Tizi Uzzu, tenna-k truḥ ɣer ubijuti tuɣ-d ddheb, après i tǧert-is ur s-terra ara ṣṣerf, mbeɛd tura terra-yas, tdubli-yas ṣṣerf-nni 50, tefka-yas 100 alef, est-ce que Tagi, d'abord, ad s-nini barakallahu fiha. Fayɣer xaṭer-nni lmu'min akka, lmu'min yella yetqelliq ma yella ur yerri ara lamana. Rebbi qal: "Wa raddu l-amanati ila ahliha, wa idha hakamtum bayna n-nasi an tahkumu bil-adl." Iqqar-d Rebbi: "Rrem lamana." Netta tetqelleq-itt, teqla twala amek ad tt-terr, wagi d, amek i qqaren kagi tura, d ddafaɛ n liman i ixeddmen akka. Yella yiwen ad yečč imelyunen, wagi, llan kra ad ččen imelyunen, imelyunen ur nḥerwan ara. Tagi ad twaliḍ cwiya n yedrimen, walakin le remords de conscience, mi yeqqar ḍamir-ines, liman-ines, nekni neqqar-as liman, ur tt-yeǧǧa ara tranquille, alamma tebɣa ad tt-terr. Tura, ukan d lebɣi yiwen, ad s-terreḍ, ad s-tiniḍ, wagi d idrimen, d ṣṣerf, kada. Walakin imusnawen qqaren-d, ma yella tugadeḍ, balak izmer ad k-id-yergem, balak ur teqbal ara, tessawḍeḍ-asent d'une façon indirecte, ur yeẓra ara, mi terriḍ-as-ten. Maɛlic, yeɛni, a lɛulama, maɛlic. Lmuhim, lamana tewweḍ ɣer bab-is. Wagi d ṣṣeḥ, wagi d le point le plus important. Walakin yella xir n wannect-agi, xir n wannect-agi, s kagi yiwen ad yesɛu lǧur'a, ad yesɛu, amek i qqaren kagi tura, ccexṣiya, lamana ad tt-yerr, ad s-yini tagi d lamana-inek. U ma yella yenna-yas acu s-yehwan, yenna-yas, yenna-yas-d wagi, wagi d, yeɛni, amek i qqaren, liman laqwa. Liman aqwa. Fayɣer xaṭer-nni wagi d lḥeqq-is. Ur s-teqqareḍ ara fkiɣ-ak-d annect-agi, ad yefhem winna belli tṣeddqeḍ fell-as, neɣ tefkiḍ-as-d un cadeau, neɣ kada, alors que d idrimen-ines. Ilaq ad s-tefkeḍ, ad s-tiniḍ, wagi d idrimen-ines, barakallahu fik, ṣaḥḥit, tesselfeḍ-iyi-d, tura atan rriɣ-ak-ten-id. Madam tagi, c'est une petite somme d'argent, plus d lxir i tessexdam, tuɣ-as-d lḥaǧa, qqimen-d cwiya n ṣṣerf, terra-yas-ten, maɛlic, inchallah, maɛlic, bḍan, inchallah. Xas ur teɛlim ara. Maɛlic, xas ur teɛlim ara. Naɛam. Ad nkemmel, ad neṭṭef asiwel nniḍen si Mɛatqa, Wiza. Wiza, ṣbaḥ lxir. Alu, axir fell-awen. Axir. Axir lɛafiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi-inu. Naɛam, a weltma. Nekkini baba yezweǧ berdayen. Mbeɛd yesɛa-d taqcict tamezwarut. Nekni di xemsa ɣer tis snat. Mbeɛd tamezwarut-agi, yelli-s-agi tamezwarut, tesskan ccwal deg uxxam. Tettqelliq-aneɣ ukli. Ur thenna ara ma nwala nefṛeḥ ukli. Tesskan ccwal deg uxxam. En même temps, teggar afus. Naɛam. Aseqsi-inem a weltma. Teggar afus, safi, ccɣel, ẓer akken amek i tt-id-ixleq Rebbi. Alu? Ih, aseqsi-inem a weltma, aseqsi-inem. Naɛam. Ih, umbeɛd tura, umbeɛd, ccɣel, yeɛni, deg yemma d yeskan, bugar cwiya skan. Umbeɛd, amek ad s-texdem, amek d-nufa l'idée-agi, ccɣel, teɛzel-itt weḥd-s. Ih, umbeɛd tura, yemma-s teqcict-agi, tameṭṭut tamezwarut. Naɛam? Yemma-s? Naɛam? Yemma-s teqcict-agi, yeɛni tameṭṭut, yemma-s tebra, ur temmut ara, tebra. Tettɛici yid-wen? D'ailleurs, newwi-tt, teqqar-d akka, ruḥeɣ ɣer yemma, ruḥeɣ ɣer yemma, mbeɛd newwi-tt, mbeɛd tugi-tt yemma-s-agi, tugi ad tt-tejmeɛ. Ih, bac akken kan ur nthenni ara nekkni, tugi ad tt-tejmeɛ. Mbeɛd, tiririt, mbeɛd, Alu? Naɛam, nfehhem-d aseqsi-inem, a weltma. Nfehhem-d aseqsi-inem. Ih, bɣiɣ, yeɛni, d ugur i iceɣben mliḥ, mliḥ, bɣiɣ, yeɛni, ẓer akken yesken lhawa bac nexdem. Xaṭer ẓer amek, yeɛni, weltma-agi tewɛer mliḥ, mliḥ. Dayem tesskan ugur, dayem tesskan čaqlala, dayem ukli, mbeɛd tura bɣiɣ ad ẓreɣ, ma ilaq, ma tenḥem akka, tenḥebs akka, neɛzel-itt ukli ɣef iɛeggalen ukli. Lmakla tkeččem, tteffeɣ ukli, mi, ẓer akken amek. Naɛam, tiririt ad tt-id-terreḍ, tiririt ɣef useqsi-inem ad tt-id-tesleḍ, srid. Saḥit, ila, saḥit. Ina-yan-wen, saḥit. Qal axir, ad nkemmel, ad nuɣal ɣer useqsi n Ǧamal si Tizi Wezzu ɣef lɛawacer, yenna-ak d acu-t lḥukm n yiwen ma ad iruḥ s lɛid, ad iruḥ ad iɣafar, umbeɛd win akken ur yettemlaɣ ara yid-s, ad t-iɣafar, ad t-id-yerr. Wagi, amek akagi tura, yiwen yettḥassaf, yeɛni, amek, il regrette ma yesla akagi, ɣef ayɣer? Xaṭer yiwen ma yexdem lxir, ilaq, lmefruḍ, ɛal aqal ad tqebleḍ lxir-nni. Ad tqebleḍ, yeɛni, atan wagi yerẓa-d, yiwen ad d-yerẓ, yenna-k ad d-yerẓ, ad d-iẓur win, yeɛni, yella ugur gar-asen, mceččawen, u ad t-id-idegger, wagi, yeɛni, awal d leḥram, tagi d tamezwarut, bac ad iẓer annect-agi. Walakin tis snat, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d useqsi am wagi swaswa. Yenna-yas: "Ya Rasulullah, sɛiɣ kra ttilin-iyi, ttẓuruɣ-ten-id, nekk i ttarran-iyi-d, nekk i heddreɣ fell-asen lxir, nutni ttergimin-iyi-d, heddren-d ayen n dir, nekk ad d-iniɣ akka, nutni ad xedmen akka." Yenna-yas: "Ẓriɣ ma yella amek akka i d-teqqareḍ, aql-ik amzun ad sen-tettakeḍ targit, ad sen-tettakeḍ, yeɛni, times, ad sen-tesseččayeḍ times." Yeɛni, Lxir-nni, Ṛebbi l'a transformé ar times. Il a transformé lxir-nni i sen-ixeddem ar ǧahennama, wal iyadu billah. C'est très grave, yiwen ma d-yettarra annect-agi. C'est très grave. Yeɛni, ama d-yenna lxir, ma ur teqbileḍ ara, Ṛebbi yerra-t d ixmir, yerra-t exactement d times. Ini-as: "In kana kama taqul", ma yella amek i d-tenniḍ, lxir-nni yuɣal undir d times ad sen-tettakeḍ. Ini-as: "Wa anna Allaha nasiruka, wa anna Allaha", yeɛni, keččini ay d ili yid-k Ṛebbi subḥanahu. Kemmel akkenni. Ur sin ara eǧǧ, ini-as: "Kemmel. Ẓur-iten-id, xdem-asen lxir, truḥ ar ɣur-sen, keččini rreẓ, yak akka, u Ṛebbi ini-as, ẓer belli ka Ṛebbi atan yid-k. U ma yella d nutni, atan lxir-nni, Ṛebbi l'a transformé." Ini-as amzun ad sen-tesseččayeḍ times. Akka swaswa i d-tusa di lḥadit. Donc, nekni as-nini wagi, gma-tneɣ-agi, barakallahu fik, très bien, akken i ilaq ad yili yiwen, u Ṛebbi yettweṣṣi-d ɣef ṣilat ṛṛaḥim, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil axir falyasil raḥimah." Di yiwen lḥadit nniḍen yeqqar-d: "Ittaqu Llah wa ṣilu arḥamakum." Ugadet Ṛebbi, u ẓurem-d wigad i ken-yettilin. Diɣ di ddin, ilaq ara yiwen ad ihaǧer gma-s-nni. Ilaq ad ihaǧer kra n telt ayyam. Yiwen lḥadit nniḍen anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kadalik yettweṣṣi-d, yeqqar-d: "Ṣilatu ṛṛaḥim wa ḥusnu lxuluq." Yeɛni, sin-agi n ṣṣifat yuɛammiran ddiyar. Yenna-yak wa Ṛebbi yettɛemmir, yettbarak axxam. Win ad ten-ixdem, ad ibarek Ṛebbi axxam-nsen. Yenna-yak: "Wa yazidna fil aɛmar." Irennu ula di leɛmer, yettbarak Ṛebbi di leɛmer n yiwen ad d-iẓuren widak, yeɛni, igezmen iẓuran. D lḥaǧa yelhan i yexdem gma-tneɣ Ǧamal, ad ikemmel akka, ma d nutni atan ǧawbeɣ-t-id amek i ten-id-iǧaweb Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wa yawi Ṛebbi, ncallah, deg ubrid n lxir, ncallah. Ad nɛeddi ɣer useqsi n Rabaḥ si Larebɛa. Rabaḥ, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a madame. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axi lɛafya, axi lɛafya. Ad nesteqsi kan akka yiwen, ssi d amecṭuḥ kan, ur smaḥt-iyi. Yerbeḥ, naɛam. Nɛam, Rebbi s lxir. Nxedm-d leḥlawat ar yiwet, tessewway leḥlawat i tmeɣra. Seg wid-agi Larebɛa n At Yiraten, yuɣal asmi d-newwi leḥlawat-nni s axxam, yeḍra wayen yeḍran. Voilà. tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-d-tesfehmeḍ aseqsi-nnek, amek i bɣiḍ, Nɛam. Amek, précisez-aɣ-d aseqsi-nnek a Mass Rabaḥ. Nɛam, tameṭṭut texdem-d leḥlawat, ar yiwet-agi dagi yessewway leḥlawat, Ah, les gâteaux. Larebɛa n At Yiraten. Wid-agi Larebɛa n At Yiraten, asmi d-newwi leḥlawat-nni s axxam, yuɣal aqcic-nni ara ijewǧen, tenḍi-d akka, yeḍra wayen yeḍran, axaṭer, paraît-il, mmi yelli-s tleḥḥu akked uqcic-agi ara ijewǧen. Acu taseqsi-inek, ma ulac aɣilif? Précisez-aɣ-d aseqsi-nnek, a Mass Rabaḥ. Aseqsi-ines yettsemma ar win, leḥlawat i nexdem akken, ur ẓriɣ acu d-xedmen, ar win alɣaxer. Ah, nefhem aseqsi-inek. Anɛam, ad tesleḍ i tiririt akked Mass Burbiya. Mass Burbiya, nɛeddi ɣer useqsi n Kamal si Tizi Uzzu, i d-yennan belli nutni d rebɛa, d atmaten d rebɛa yid-sen. Asmi yemmut baba-s, neɣ qbel ad yemmet baba-s, yewwi-t s axxam ajdid, mbeɛd 10 snin, neɣ ur ẓriɣ acḥal iseggasen mi iɛeddan mmuten baba-s, yettwali aman ttɛeddin zdat uxxam-nni, I tazwara, ad sen-d-tɛus ṛṛeḥma, ncallah. Ad sen-nini, Ṛebbi ad iṛḥem baba-k, yeɛni, ncallah, d at lǧennet, ncallah. U Ṛebbi ad yeswesɛ, ncallah, deg uẓekka-ines. Ncallah, tirga, neɣ lḥaǧa nef, neɣ ḥaǧa kada, u c'est pas obligé, ilaq ad tent-id-nespliki, amek qqaren kagi tura, ad sen-nefk lḥukm ccerɛi, neɣ yella ayen yellan, neɣ ad yugad yiwen. Ncallah, awalen, amek qqaren, aman d laman. Akkagi, nekkni nessen aman daymen d lḥaǧa yelhan, c'est un symbole, yeɛni, n lḥayat, yeɛni, n tudert. Ṛebbi yeḍker-it-id di Lqur'an Lkarim aṭas, anda ad ihder ɣef lqaɛa, kini ma ad tili temmut lqaɛa, u yeɛni ulac leḥcic, u mmuten lḥayawan, yenna-yak, فإذا أنزلنا عليها الماء، yeɛni أنزلنا عليها، yeɛni ageffur, اهتزت وربت. اهتزت وربت, ay tuɣal d lḥayat, teḥya-d. Idan, ncallah, ayen akkagi i iwala, d lḥaǧa yelhan, axaṭer c'est un bon symbole, d lḥaǧa, yeɛni, d cciɛar, yeɛni, di ddin-nneɣ ar ɣur-nneɣ, s lxuṣuṣ, di Lqur'an Lkarim, aṭas, aṭas i t-id-iḍker Ṛebbi, yeɛni, awal-agi n waman, u yemtel-it-id Ṛṛasul s lmula, ɣef tmussni, yeqqar-d, d tamussni i yimdanen, d aman i lqaɛa. Lqaɛa teḥwaǧ aman, medden ḥwaǧen tamussni, axaṭer tettuɣal-d ṛṛuḥ, tettuɣal-d tudert s waman. Ncallah, d laya i d-yeḍker Ṛebbi, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Yeqqar-d Ṛebbi sebḥanu, yefka tudert kulci s ssebba n waman. Aman-agi, ncallah, ayen i iwala akkagi, neɣ ayen i d-iffɣen akkagi, d ṛṛeḥma i baba-s, d lḥaǧa yelhan, ncallah. Nɛeddi ɣer useqsi n Fazia si Tyaret, i k-d-yennan, tenna-ak-d argaz-iw yesɛa idrimen di la banque, umbeɛd isuffeɣ-iten-id, yeǧǧan 400 alef. Umbeɛd sawlen-as-d akkin, uɣalen 400 alef-agi, uɣalen sin imelyunen, tebɣa ad d-taɣ lkuca. Tenna-ak est-ce que ḥram neɣ ḥlal? Tura, nekkni dayma nehder-d, idrimen-a ar yiwen di la banque rennun, umi neqqar les intérêts, les intérêts-agi ad ten-id-tekkseḍ, mačči d ayla-k, ad ten-tefkeḍ i widak i llan d imeɣban. Ad ten-iṣeddeq. Ad ten-iṣeddeq, ad ten-ikkes akkinna, ur sen-nsemmi ara même pas ṣṣadaqa, wagi d taṭhir lmal. Qqaren-ak, yeɛni, ad iṣeffi idrimen-is, i wakken ad yawi kan ayen i yesɛa. Yesɛa ṛas lmal, yesɛa 5 imelyunen, ad yawi kan 5 imelyunen. Yesɛa 400 alef. Ad s-nsemmi d rriba, wagi? Ṭebɛen. Ad s-nsemmi d rriba, u kan ayen yernun akkagi di lumuṛ-agi, ilaq yiwen ad t-id-ikkes, wagi d la solution-ines, walakin ur ten-yessexdam ara i yiman-is. Ɣef wacagi acu s-d-nenna akkagi i weltma-tneɣ-agi si Tyaret, u ad ncekker wigad-agi n watmaten-nneɣ si Tyaret, kul amḍiq, ncallah, i d-isawalen. Ad d-tekkes kan ayen tesɛa, avec le temps, cwiya cwiya ad rnun, arma wwḍen, yeɛni, azal n lkuca-agi i tebɣa ad d-taɣ, walakin ayen yernan, i wakken ilaq ad ten-tesfi akinna, ad ten-tekkes akinna, ur ten-tessexdam ara, yeɛni, deg uxxam-is. Nɛam. Ad nɛeddi ɣer Lefriqat, Wiza i d-yennan belli tamdakelt-is tenna-yas lukan i teṣdeq lḥaǧa-agi tebɣa, texdem nniya ad tuẓam. Umbeɛd nnan-as d leɛhed belli ad tuẓam, est-ce que, nnan-as d leḥram. Tura, aseqsi-nsen d tɛahed Ṛebbi, ma yella yefka-yas-d lḥaǧa, yeɛni, tmenna, ad tuẓam. Tebda ad tuẓam uqbel, yeɛni, ad yeḍru wannect-nni, akka, yeɛni, i d-tenna. Ɣef wannect-agi, llan kra i s-yennan ur yeǧuz ara, yeɛni, ad tebdu tuẓam uqbel ad s-d-yefk Ṛebbi taɣawsa-nni i teḍleb. Hiya, fi lḥaqiqa, yeǧuz, walakin ad d-tawi nniya belli lɛamal-agi txeddem, ur ikeččem ara di lɛahd-nni, maɛlic, ad tbeddel kan nniya. Lmeɛna-ines, texdem lxir i wakken Ṛebbi ad s-d-yefk taɣawsa. Wagi nezmer ad nini am yiwen yebɣa ad s-d-yefk Ṛebbi taɣawsa, yeɛhed Ṛebbi ad iṣeddeq. Yella seqsi, Yamina? Anɛam, nesɛa seqsi niḍen. Fazya, si Larebɛa n At Yiraten. Fazya, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ, Nɛam. Nekkini, asmi d-urweɣ mmi, mbeɛd-nni, xedmen-iyi les médicales, mbeɛd xedmen-iyi l'hystérectomie, kksen-iyi lwulada. Mbeɛd asmi tt-kksen, ur tt-kkisen ara mliḥ. Mbeɛd comme mazal sɛiɣ cṭuḥ n tarda. Mbeɛd tarda-nni ur fhimeɣ ara amek ad xedmeɣ di Remḍan. Seqsi-inem a weltma? Asteqsi-inu, meḥsub ṣafi kan amek ad xedmeɣ di Remḍan, est-ce que normal am zik, ad uẓameɣ am zik, ad ɣermeɣ neɣ amek? Ad tesleḍ i tiririt akked Mass Burbiya. Ur semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad m-d-iniɣ belli nekkini, asteqsi wis sin, sɛiɣ problème n tlusatin-iw, nnuɣeɣ yid-sent, umbeɛd zik ttuɣaleɣ-tent, ttuɣaleɣ-tent, tura tikkelt-agi uɣaleɣ-tent, ugint-iyi-d uɣalent, imir tura gulleɣ, ur mazal ara akk ad tent-uɣaleɣ, acu i d-tenniḍ di ccɣel am wagi? Anɛam, tiririt ad tt-tesleḍ akked Mass Burbiya, Fazya. Ad nkemmel dima belɛahd i tefka Wiza. Nenna-d belli ad d-tawi kan nniya, yeǧuz yiwen ad iɛahed matalan Rebbi, ma yefka-as-d taɣawsa matalan ad iṣeddeq. Uqbel a s-d-yefk Rebbi taɣawsa-agi, a s-yini atan ad ruḥeɣ ad uẓameɣ. Ad d-yawi nniya ad yuẓam, ad yernu ad yexdem lxir uqbel. Yeǧuz. Au contraire, ilaq ad txedmeḍ akkagi. Ilaq. Am ṣalat l-istisqa. Rebbi ur d-ifka ara ageffur. Acu ilaq ad nexdem amezwaru? Ad nesteɣfer Rebbi, ad ntub ar Rebbi, ad nṣeddeq. Akka, ad nexdem lxir, ad nekkes lmaɛaṣi, ad nekkes ayen n dir, ad nɛahed Rebbi ur nettuɣal ɣur-sen. Ma yella nexdem annect-agi, Rebbi, dduɛa yustajab, Rebbi yestajib dduɛa. Taɣawsa-nni ad d-tazzel. Ɣef wannect-agi, yelha yiwen ad yexdem lxir uqbel, justement uqbel ad s-d-yefk Rebbi taɣawsa-nni. Yelha i texdem. Walakin nniya kan i yextalfen. Ilaq ad tili nniya, mačči d ayen i tɛahed Rebbi ad t-texdem. Winna, ma as-d-ifk Rebbi taɣawsa-nni ad t-texdem. Amzun, ma ad ak-d-ifk Rebbi dderya, tɛahdeḍ Rebbi ad tṣeddqeḍ axerfi, ṣeddq-it. Ur t-txeddmeḍ ara uqbel. Wagi atan iban. Idan, yesɛa kan lḥaǧa n nniya, u nniya yeshel. Tɛawed nniya, ad tuẓam, ad tkemmel, ad tuẓam ayen i tebɣa ad tuẓam. Walakin asmi as-d-ifk Rebbi taɣawsa-nni, ad texdem ayen i d-tenna. Ayen i tɛuhed Rebbi. Ma d ayla Wiza si Mɛatqa, Mass Burbiya, tenna-yak baba yezweǧ sin iberdan, tameṭṭut tamezwarut yesɛa-d snat teqcicin, tameṭṭut tis snat yesɛa xemsa, tameṭṭut-nni tamezwarut tesɛa-d yiwet weltma-tneɣ, tenna-yak tuɛer mliḥ mliḥ. Tenna-yak ma yemma-s tugi ad tt-tawi, tenna-yak texdem-aɣ lmacakil deg uxxam. Tenna-yak d acu, est-ce que nekkni, tenna-yak nekkni ur nettmeslay ara yid-s, tenna-yak d acu-t lḥukm? Tura, madam wagi d lmektub, axaṭer merra yiwen ad k-yini, tmenna ur ttili ara teqcict-agi, matalan, walakin d lmektub. Yak akka, baba-s-agi tura, yesɛa tameṭṭut tamezwarut, yesɛa-d yelli-s, yak akka, ur neẓri ɣef wayɣer, ur nkeččem nekkni deg wannect-agi, d lḥayat n yal yiwen, yesɛa-d yelli-s tamezwarut, yesɛa-d, mbeɛd yezweǧ tameṭṭut tis snat, yesɛa-d xemsa n dderya, wigad-agi akka i d-isteqsayen ɣef usteqsi-agi. Ncallah Rebbi ad ten-iḥafeḍ irkelli, ilaq ad ɛicen akken. Tura wagi d lmektub. Qqaren-ak c'est une cohabitation en français. La cohabitation toujours tewɛer. Ad d-taseḍ ad tɛiceḍ akked yiwen, ur yellin ara d gma-k, ur yellin ara, yeɛni, direct yebɣa ad d-yini, ur tɛaceḍ ara yid-s, ainsi de suite. Yettiwɛer cwiya, mačči kif kif am gma-k s baba-k akked yemma-k. Walakin a Rebbi sebḥanu, d atmaten, xaṭer-nni icerk-iten baba-sen, a baba-t yiwen. Ɣef wacu ur ilaq ara ad teɛzel. Awal wagi xaṭa. Aɛzal-agi ad teɛzleḍ kemmini ur ilaq ara. Lukan d yiwen, un étranger, ad m-d-iniɣ ur ilaq ara. Taggara ma yella yiwen i k-icerken idammen. Icerk-iten idammen, madam a baba-t yiwen. Tura, tenna-d belli le problème, ugur, txeddem-d kra, yeɛni n lmacakil, kra n les petits problèmes akkagi, il faut résoudre les problèmes, justement. Il faut résoudre les problèmes, mais pas créer les problèmes. Il faut pas ad d-rnun, axaṭer tura ma txedmeḍ akkagi. Tagi zeɛma tṛuḥ ar ubrid n dir, zeɛma tṛuḥ ar iḥeckulen, zeɛma tṛuḥ kada, ad ternu kter. Mi yiwen ma yella tfehmeḍ-as s leɛqel, s ttawil, u tqerrbeḍ ar ɣur-s, twalaḍ ayen ixuṣṣen, u ad tfehmeḍ ɣef ayɣer i ixeddmen akkenni, ɣef ayɣer tezɛef fell-asen. Tenna-d, lɛebd ur t-id-ixliq ara Rebbi d cciṭan, tagi c'est faux. Ala cciṭan i yellan d cciṭan. Xaṭi lmufahama gar-asen. Xaṭi lmufahama, u ilaq ad taɛzel-it, ilaq ad inin d atmaten, u akkagi i yekteb Rebbi, i wakken ad ɛicen ensemble. C'est une cohabitation, akka i tella, u ilaq yiwen ad t-isupporti. Naɛam. Nɛeddi ɣer Fazya. Zin 34, Rbeḥ si 34, yenna-yak, nesɛa tama ɣ nxeddem les gâteaux neɣ leḥlawat ɣer si usi 4. Seg wasmi i d-tekcem les gâteaux, yenna-yak nuɣal nettɛici di problèmes. Wellah ar tamsalt-agi n ccukuk, n ḍḍunun, yella deg-s des fois lifraṭ. Lifraṭ lmeɛna-ines d win yettcukkun di kullec. Di lmakina, di wussan, di lweswas, ur ilaq ara lifraṭ-a. N ṣṣeḥ nenna-d belli leḥsed yella. Yella, leḥsed yella. Ssḥur-agi, ccaɛwada-agi, imcaɛwden-agi yella. Wigi llan. Walakin mačči kul lḥaǧa i d-iḍerrun a nuɣal as-nini d winna, d ssḥur d winna, d lɛin, win kan i d-ikecmen, win kan i yeffɣen, ad tuɣal lḥayat-ik akk ad tesserbel deg-k, ad tesxerb deg-k. Ɣef wacu i qqaren la ifraṭ wala tafriṭ. Yezmer lḥal n ṣṣeḥ yella dinna kra, nekkni ur nkeddeb ara, on peut pas dire belli c'est faux, cwiya dinna. Lukan dinna kan tura, acu ara yexdem yiwen tura akka, ad yerqi axxam. Ad yexdem rruqya n uxxam. Ma yella yecukk kunč tagi, ad iwali limam, i d-nenna d limam mačči i d-ixeddmen am yixeddamen lxedma, limam neɣ ustad n ccariɛa akkagi, yeɣran, yeɛni, tamusni tacerɛit, as-yini rqi-d cwiya n waman, ma yella yiwen deg uxxam yettẓalla akka, ad yerqi cwiya n waman, ad rucen cwiya akkagi axxam-nni irkelli, in ca Allah ad yuɣal kullec ɣer wemkan-is. Akka i yexdem, tagi umi qqaren rruqya ccerɛiya, yelha tani, ad d-yini cwiya akkagi madam llan wasaʼil irkelli, swa cwiya ad ssliwen i Lqurʼan Lkarim, ad d-ldin la cassette, neɣ CD, neɣ micro, neɣ tilibizyu, ad d-ldin swa cwiya ad slen i surat Lbaqara. Lbaqara tessebɛad irkelli, yeɛni, ssḥur, yeɛni, ccyaṭen tessebɛad ayen n dir in ca Allah, kul mṛṛa ad slen akkagi 10 deqayeq, 20 deqiqa, deg uxxam in ca Allah, ur d-yettili ayen n dir, u ad t-iseggem Rebbi, u ad asen-ihdu Rebbi in ca Allah, iwakken ad yessebɛed fell-asen irkelli imcumen, timcumin, ccyaṭen irkelli in ca Allah. Aseqsi aneggaru Mass Burbiya, dima tin n Fazya, tenna-yak, zik-nni tḥekkem-itt lɛada-ines di Remḍan, mbeɛd kan nesɛa lɛilm kan, tenna-yak kkseɣ-d lewlad-inu, mbeɛd tenna-yak teqqim-iyi ciṭuḥ, tenna-yak mazal-iyi-d am zik, tenna-yak acu-t lḥekm n lɛada-agi ma di Remḍan amek ad tuẓum. Naɛam. Uqbel ad ncekker cwiya lla Fazya, maɛlic a Yamina, axaṭer aṭas i d-isawlen sinna. Walakin irkelli yeɛni, di lḥaqiqa akkagi nekkni timsal irkelli in ca Allah nekkni, tacerɛit irkelli, ɣef akken i d-tenna ɛendi lyum in ca Allah. Tura, tamsalt-agi i d-tḥekka, tura nekkni il faut ad nʼekked mliḥ, axaṭer mṛṛa mṛṛa, idammen i d-yettasen i tmeṭṭut yettmenɛen, n ṣṣeḥ yettmenɛen iwakken ad tuẓam. Iwakken ad tuẓam, walakin llan sin ṣṣenfin n idammen, llan idammen yettmenɛen, llan idammen ur yettmenɛen ara. Yal yiwet teẓra akkagi, tagi mačči kan tagi, tiyaḍ daɣen i d-iseqsayen ɣef temsalt-agi. Ma yella d idammen umi qqaren idammen n lḥiḍ, qqaren-as akka lḥiḍ, s teqbaylit akkagi lḥiḍ, s trumit umi qqaren le sang des règles, wagi ma yella teʼakked d idammen-nni, dagi ur tettuẓam ara, ur tettuẓam ara, ussan-nni, ur ten-tettuẓam ara, u ad teɣrem. U Rebbi yeɛfa-tt di tẓallit, taẓallit ur tt-tɣerrem ara, yeɛfa-tt, ma d aɣram, ad teɣrem ayen ur tuẓam ara. Aseqsi kan aneggaru. Aseqsi-ines aneggaru, wis sin. Ad nkemmel parce que ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt, tenna-yak temmectaq tlusatin-iw, tenna-yak chaque fois mi mmectaqeɣ-ts nek ttuɣaleɣ, tenna-yak ɣef wakken uɣaleɣ ɣur-s ur d-tuɣal ara, tenna-yak ur ttɛawadeɣ ara ad uɣaleɣ. Wis sin ad t-neǧǧ, iwakken ad nkemmel xir amezwaru-yagi. Aseqsi in ca Allah n Yamina. Naɛam. Donc nenna-d belli ma yella mačči d idammen n lḥiḍ, mačči d idammen n les règles, ad tuẓam normal. Tenna-d as-yettabaɛ mačči am zik, naɛam, wigi walan belli tesɛa une période anda yettabaɛ, tesɛa un cycle, ad tetbeɛ le cycle-nni. Ma yella le cycle-nni ibeddel, u teʼakked belli d idammen n ṣṣeḥ, n lḥiḍ, tesɛa ibeddel le cycle-ines, ad tuɣal ar ubeddel-nni, ad tetbeɛ winna. Ma d ussan ur tuẓam ara, ilaq ad teɣrem, ṭabɛan, ad teɣrem. Ma yella mačči d idammen i d-nenna in ca Allah ad tuẓam u ṣṣum-ines meqbul in ca Allah. Mass Burbiya, nedda-d ɣer taggara n tedwilt tacerɛit i d-yettuɣalen yal lexmis di ddurt, tanemmirt-ik imi d-terriḍ ɣef yiseqsiyen, tanemmirt i wigad i d-isawlen. Tizi FM. Je me demande ce que nous réserve Renault pour le salon de l'automobile cette année. Il faut tout de même dire qu'ils nous ont toujours bien gâtés par leurs offres. Ttiɛad-nwen ɣer lukil-nwen DBS di Tizi Wezzu, iwakken ad tesfaydim s tegnatin i wen-d-thegga Renault, ilmend n rreḥba tagreɣlant n ṭṭumubilat. Choisissez la qualité Renault. Ssaɛa telḥeq 12 ɣef mwajin n Radyu n Tizi Wezzu, d lawan ad nsel i uɣmis n wass-agi sɣur Farid Ɛacuri.